ए बरथो। ए हाँ, आगी सरतो। ए बेबे, आई तो थी, मेरी हुलास खत्म हो री थी। ए हुलास तो आज मेरी भी खत्म हो रही, पर एक चोटी पा जेगी, ले जा बेबे, तन्नै क्या ना नाटूंगी। ए आई, देन की मारी न्यू करै है। ए, आगे मैं कहेगी के तू? ना, के कहूँ थी। और बेबे सुणा, राजी सै? हाँ, राजी सूं बेबे, हूँ तो। ए के सुणाऊं? हाँ। आज तो ए म्हारे दो बाबा आए जीजी। अरे थारे भी आए थे वो बाबा? ए म्हारे भी आए थे, एक तो मलंगड़ा सा था, अर एक था बेचारा बूढ़ा, हाँ। ना ए, तू मलंगड़ा भी के कह, जब बाबा ए होगे, तो उन्हें मलंगर-सलंग के बतावै तू? ना ए, वो जो बूढ़ा बाबा था ना, वो तो बतावै था ठीक, हाँ। और वो तो ऊं ए मारा था, दिस्से है। ना ए, सही ए तो वो बतावै था, तेरे ऊं ए धोखा सै। बेरा ना जीजी। पर बेबे, मेरी तो इसी-इसी बीमारी बता ग्या। ए मेरा भी यो ए हाल सै। मेरा भी यो हाल सै। आए, एक बात सुणे। हाँ। चाल तो पड़ांगे, इब सांझ नै क्यूकर जावांगे? सांझ नै? और अपणे तो दोनुआं के खसमड़े भी तो इसे-इसे सैं। हाय, के करां, न्यू तो बता। म्हारे तो करम फूट रहे सैं इनके सारा लाग के जीजी, के हाय, न्यू बता तू पहलां, तेरा, हाँ, के बताया? मेरा तो न्यू कह सै अक वा मेरी सासू नहीं मर रही सै। हैं। ए वा सेधै सै मन्नै तो। हे भगवान, इससे तो बच कर रहना पड़ेगा। आए, तेरा के बताया? ए, मेरा के बताया? मेरा तो बेरा के-के बता के गए, हैं। फिर भी किमे बताया भी होगा, के बता दे ना थोड़ा, हाँ, थोड़ा तो बता दे। ना बेबे, के बताऊं बस। ना, म्हारा जी। तो बेबे, के कर, सारे घर सर पे बैठे सैं। फिर वो गिरह भी क्याहें के अड़ रहे होंगे, के मतलब बता के गए होंगे क्याहें की, घर की, बाहर की, भीतर की। बेबे, म्हारी उसमें, छात में तरेड़ आ री सै। अच्छा। हाँ। और फिर उड़ै के होग्या? न्यू बतावैं, थारे घर का सत्यानाश कर देंगे। ए बेबे। बेबे, मन्नै तो घणा डर लाग गया, बाबा कौण सै। ए बेबे, वो बाबा? तो सै कौण वो? वो तो भगवान उतर के आ रे सैं। पहुंचे ओड़े। और बेबे, बात सुण। सुणा, चाहे दे। हमनै आज उन ती नींद की गोली दे के जाणा पड़ियो। बस, या ए सै। बेबे, आज म्हारा दूध नी होंता। ए बेबे, उनका दा पौर के तै जा के घी ल्याऊंगी और दूध ल्याऊंगी। आए, दूध तो इसा ए म्हारा, वो सरबत है, 1 किलो की कह गया, आधा किलो की म्हारा। 2 किलो की कही, मैं भी 1 किलो ले जांगी फिर तो, ना। ना, जितनी कही सो उतना ए ले जाणा चाहिए बेबे। मेरा इतना ब्योंत ना है। ए ब्योंत के बेबे, हमनै तो अपणे कष्ट निवारण करवाणा सै। चल, ठीक सै, अपणा दूध लेण चाल्लां। चाल, चाल्लां ए, मैं भी कर के आऊं सूं तसल्ली सी मड़ी सी। गुरुजी। अरे हाँ। मेरा पंडा नहीं छोड़ दे। बोल बाला अपणा तू धूणे के धोरै बैठा रह। हाँ, और तपवा दिहाड़ा। के मैं तो था ए काळा, के यो धुम्मा रच ग्या मेरे। क्यों मोड्डा बण्या था जब तैं? अरे मन्नै के बेरा, ब्याह मेरा होया ना, मन्नै न्यू सोची इसके सारा खा कमा ले। हाँ, मेरे सारा, मैं बांस हूँ, मेरे सारा खा। अपणा मांग के ल्या, खा। अरे मांग के आए थे, जो कोई सांझ का टेम दिया है तू, इब ना आई। तू बोल बनाने। बाला बैठ जा, संझा टेम हो रह्या, आप आ जांगी, मैं। क्या टेम हो रह्या है? संझा टेम हो रह्या सै। भगवान का नाम लेण दे दो घड़ी, बोल बाला बैठ जा। गुरुजी, गुरुजी। हाँ। किस्मत खुलगी। जोड़ दे, आण लाग री दोनों। बाल्टी ले री दोनों जी। हाँ, मन्नै राम का नाम लेणे। भक्ति में लीन। ओम भूर्भुवः। आदेश महाराज। आदेश हो महाराज। महाराज जी, आदेश हो। सुनो देवियो। हाँ। ओम प्रकाश। घबराओ मत करो, इस टाइम पर मेरे गुरुजी भगवान से सीधी बात करते हैं। ए चुप हो जा ए, हाँ। ए चुप हो जा, राम। भगवान से क्यों, जो करण लाग रह्या है, अरे चुप हो जाओ जी। ओम सिद्धो। थारा ही केस भेज रख्या ऊपर भगवान धोरै, घबराओ ना। जी, गुरुजी। महाराज जी, एक बात पूछूं? चुप रहो, चुप रहो। हाँ, के बात है भाई? गुरुजी, हाँ। ये कन्या आ गई है। अच्छा, अच्छा। बोलिए। महाराज, आदेश महाराज। आदेश, जय हे माई की बेटी। आदेश हो महाराज जी। आदेश हो, आदेश, जय हो, जय हो। महाराज जी, एक बात कहूं? कहो ना बेटा, के बात सै? वो तुमने 2 किलो दूध मंगाया था। हाँ। के करूं, कार पाइया किसे के तै ल्याई, पाइया किसे के तै ल्याई, किल्लो ए होण पाया। ए, कोई बात ना माई की बेटी। कोई बात क्यों ना महाराज जी, ना तू तड़के आइए। ना महाराज जी, ना महाराज, देख मैं बहुत दुखी सूं। हाँ? महाराज जी, चुप रह। तू चुप के रह, गुरुजी, न्यू दम, आधा महाराज जी, क्यों लड़न लाग रहे सो? मैं ले री सूं पूरा। महाराज जी, अच्छा, एक बात और है। हाँ। मेरा घणा गरीब ब्योंत सै। कोई बात ना, देख रे, कट जांगे। हाँ, डाला ब्याह करावे, महाराज, गरीब ब्योंत सै। महाराज जी, 1 किलो घी मंगाया था ना। मैं आधा किलो डालडा मिला ल्याई। महाराज जी, तेरे ऊपर है केस न्यू का न्यू। भूखड़, जिसा मेरा गुरुजी, तू भूखड़, उसे तेरे भूखड़ केस। महाराज जी, ना, तेरा कोई कष्ट नहीं रहा, महाराज, कुछ नहीं होता, जा। महाराज जी, आए तू बोल पड़ै ना कुछ। इस केस में बारे। मैं क्या बोल पड़ूं ए? मैं अगर तो जाए पूरा छोरी ले आड़े रही हूँ। हाँ, जा। तू, अरे ले जा। ली। हाय महाराज जी। अरे ले ली, जा ही साड़े, दूर काल होकर। लाग ना महाराज, एक बात सुण ल्यो मेरी। हाँ। बेचारी ल्याई सै, हाँ। दूर तै आई सै, के जुल्म हो गया? आगै और मंगा लियो। सही बात है। एक काम कर लो, ए गुरुजी। जब इस तरह सरसम का तेल लिया और दीवा तो फूंक जा। हाँ। म्हारै सरसम कोन्या होती महाराज, के करूं? गुरुजी, एक काम कर लो, एक काम कर लो। हाँ। आधा केस ले लो आज। तड़कै पूरा ल्याइए, जो बतावां, मैंने के खाणा चाहिए। ठीक है। महाराज जी। भगवान आवैगा रात नै म्हारे धोरै, खा के चला जाएगा, ले जाएगा, अच्छा। एक बात और बूझ लूं महाराज जी। बता। हाँ। आप तो ध्यान में बैठो, जाणो सो, फेर यो सपोर्टर न्यू की बोल्या करै, मेरै न्यू समझ में नहीं आती। गुरुजी। यो कुछ नहीं करता दिखता। सुनिए। मेरी बात सुण भगतनी, हाँ। माई की बेटी, हाँ। गुरुजी भगवान तै बात कर रहे हों। हाँ। तेरे बरगी कोई औरत आण के गुरुजी के पायां के हाथ ला दे। अच्छा। म्हारी तो भगती खराब है, 20 साल जो हम उड़ै लकड़ां में तपे वो खत्म है, हाँ, समझ में आई? तो लकड़ां में तप्या है। कौन है? तू। गुरुजी, मैं इसको श्राप देने वाला हूँ। ना, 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 ना। इसा श्राप दे दूंगा, 15 छोरी हो जाएंगी। तुमने केंद्र औलाद ही ना है। महाराज, ना महाराज, ना। और मैं तो हाँ, बता दी, तो दे दूं? ना, जान दे, हाँ। जान दे। ना महाराज, ना महाराज, मैं न्यू पूछू थी। हाँ। या तो बूझू थी, घणे काळे हो। महाराज काळे पीळे क्या होते? महाराजा के रंग होता, गुरुजी। हाँ। मैं देख ले, वो जो अपना आशीर्वाद दे रखा है ना, उसका निकलना हो रहा हूँ। कोई ना, बात नहीं, महाराज, कोई बात नहीं, माफ करियो। महाराज, मैं क्यूकर, मेरी जीभ बस में कोन्या, महाराज। हाँ। माफ करियो। जब तेरा उड़ पलने गल रहे हैं चारे, जीभ बस में कोन्या। गुरुजी। हाँ। इससे बात करो पहले, तू पाछे बात करां तेरे दिन। बैठ जा उड़े, गोसां ते परे ना। हाँ, चल, चप्पल काढ के, ये डाल गया सूची पा रहा गुरुजी, बात इतनी करे डेरे चलना इसके अंदर ये। किसे केस ले लिए आपने? तो ले हाथ पकड़ के ना, बुला ले गुरुजी, ले गुरुजी। कोई बात ना। माई की बेटी। हाँ महाराज। जो आपकी सासू वाला केस था, हाँ, वो गुरुजी ने भगवान धोरे भेज दिया है। अच्छा महाराज। ठीक है गुरुजी। बता दे इसने, हाँ, सारे काम ठीक हो जाएंगे। हाँ। और यो जो सामान ल्याई, इसे धरे कोड़ ने। हाँ, ये तो अपने हाथ से धर दे, हम तो हाथ लगावां नहीं। भगवान आवेंगे रात्रि ने और अपने पी जावेंगे। कित सी धरूं महाराज? मैं न्यू धर दे। गोसां तो पुरान धर दे। महाराज जी, आ जाऊं मैं भी? गुरुजी धोरे जा, मेरे धोरे ना आ तू। गुरुजी, बतलाओ। हाँ रे। हाँ, गुरुजी। इसने कह दे। हाँ। अपना तरह का पूरा सामान लिया होगी और आ जाएगी धूणे पर। माई की बेटी, एक काम कर दे। महाराज जी, यो पूरा सामान कुणसा ल्याणा मन्ने? जब सब बता रखा, छोरी घणी मत बोला तू। अच्छा, हाँ, 2 किलो दूध बिना नहीं मानो। हमने ना पीना हो। हमने और कनाकत कौन का लेने से पीना? किसी के। भगतां के लिए, तू बहस ना करे कन्या। अच्छा। ना तेरा कन्नू बना देंगे हम। ना महाराज जी। बस। डिस्टर्ब ना करा हमने। हैं? शट अप टू द माइकल, बिगाड़ दे, हाँ, काम ने। गो आउट फ्रॉम गोसे। दूर हो जा गोसां ते। महाराज। हाँ। आए। ये अंग्रेजी, हमने अमेरिका गए थे, वहां पर अंग्रेजा ना कहने महाराज जी, वो कई जाट बिट गए थे। आए। गुरुजी ने काटे हुए, मैं तो न्यू उल्टे ले आए लागत पकड़ के। है। हैं। ये जरूर कुछ ना कुछ दाल में काला कर रहे हैं, पर ना कित करे थे बेचारे, ये तो ठीक होंगे। पर देखी जा इब, देखांगे किसी के जाणे से। महाराज जी, काल थारा सारा सामान ल्या दूंगी, तो मेरे घरां ने बजा दो। तड़के बाजेंगे। पर रौला मत करे, माई की बेटी, हाँ, तू चली जा, चल रे। ठीक से, आदेश महाराज। हाँ, जय रखे, जय रखे। महाराज। हाँ, वाह। वाह, देखना दी, मन्ने भी उड़े जाना से, मेरा और भी बता दे। इसकी गेला है, तेरा तो काम संपूर्ण हो लिया ना बाबू। हाँ, तू भी जा आज। हाँ। अच्छा महाराज। आज तो तू जा। एक बात बता तू। हाँ, बूझ। तड़क्या की लिकड़ के जा री से? तड़के एक उठाड़े गई थी, 4 बजे गई थी। कित गई थी? के किसे का गोड्डा मोड़ण गई थी तू? के अपने घरक्यां ने रोण गई थी? के तेरी माँ ने रोण गई थी तू? देखे, मेरी माँ ने तो कुछ कहिए मतना। अच्छा? अपनी ने रो लिए बैठ के। हम तो रोवां हैं, हाँ, रोण लाग रहे हम तो। न्यू तो मेरे डांगर रोवैं, न्यू तो मैं रोण लाग रहा। कित गई थी बनाउण? कित गई थी? अपने ऊपर ग्रहां का प्रकोप से। हैं? हाँ। ये कौन से रिश्तेदार होगे? ये थारे घर के वो पितर देई दुखी कर रहे से हमने। हैं? हाँ। फिर कित करवाण गई थी ना घाट बाजे? हाय, इसे बढ़िया बढ़िया महाराज आ रहे हैं, भगवान से जमा। कड़े? वो अपने बाहर उड़े बिटोड़ां धोरे धूणा ला रहे हैं। वे जो चार बिटोड़े फूक गेरे उन मुस्टंड्यां ने, वे? हाय राम राम, हे महाराज, हे महाराज, माफ करिए। ए पागल, वो मुस्टंडे ना से, वो तो कती देवता उतर के आ रहे से धरती पे। तेरी गिट्टी में बोड़का भर लूंगा। महाराज बड्डे देवता कौन हो गए तेरे? रहाण दे देवता, थोबड़ा देखा अपना देवता? किसा है थोबड़ा? रहाण दे। किसा है थोबड़ा? ओड़ा का गेसड़ा हो जणू। जा, मैं ही फोड़ दूंगा तेरे अरड़ा ना, रुक जा तू। घणा ना बोले। हैं। और तू मेरी बात सुन पहले एक बार। ये सुनाओगी बात है? म्हारे गुरुआं की बात सुन के देख, इसे बढ़िया बाबा। ओए, अरे मेरा तो बड्डा गुरुजी कौन पाल लिया था ना घर में। और तू मेरी बात सुन एक बार। सुना, के सुनावेगी? सुन तो। हो खटक मेरे तुम्बी आले की, हाँ, खटक मेरे तुम्बी आले की। भैया की सुचा पी ले रा, भैया की सुचा पी ले रा, मन के ताले की। मैं करी तन बात या चाले की, हाँ, करी तन बात या चाले की। न्यू ते बता दे रबान कसम हुई या किस साले की। हो खटक मेरे चिमटे आले की। हाँ, करी तन बात या चाले की। मिश्री कैसी, मिश्री कैसी बोली उसकी, मीठा मीठा बोले से, पलड़े के माँ पासम को ना पूरा पूरा तोले से, जाने सबके भीतर की वो घट के पर्दे खोले से, जाने सबके भीतर की वो घट के पर्दे खोले से। हे वो कर दे पार बिचाले की। अच्छा। हाँ, वो कर दे पार बिचाले की। गार में गाड़ी घसरी हो सुन, गार में गाड़ी घसरी हो सुन, जिस गढ़वाले की। तेरे करी तन बात या चाले की। हाँ, हाँ, करी तन बात या चाले की। न्यू ते बता दे रबान कसम हुई या किस साले की। हो खटक मेरे तुम्बी आले की। किस चक्कर में, किस चक्कर में पड़ रही से तू, किसने मारी अक्कल री? उस मोडे ने छोड़ू को ना तारूंगा मैं बक्कल री। एक बार मन यू साले की दिखा दिए तू शक्कल री, एक बार मन यू साले की दिखा दिए तू शक्कल री। ओए बना दूं धौली काले की। अच्छा? हाँ, बना दूं मैं धौली काले की। चक्कर मसड़ के खांड बन कोलू में राले की। हो खटक मेरे कुंडी आले की। हाँ, करी रतन बात या चाले की। घणे दिना ते, घणे दिना ते भटकू थी मैं मिली शांति डेरे में। नागिन की जो काबू कर लिया थी सुबह सपेरे में। मेरा था से नाम न ना राखू तने अंधेरे में। मेरा था से नाम न ना राखू तने अंधेरे में। हो करूंगी बात उजाले की। अच्छा। हो करूंगी बात उजाले की। मिल सागर में शुद्धि हो से, मिल सागर में शुद्धि हो से, गंदे नाले की। तेरे करी तन बात या चाले की। हो खटक मेरे चिमटे आले की। अच्छा, तो तू नाम भी ले के आ री है उसका धोरे? हाँ। मैं जानू बदमाश ने। किसने? वो कुलदीप बलहारा ने। अच्छा। देशा कौंडा सो। तू क्यूकर जाने है उसने? जाने तेरे जिसी जिसी आना है तो घणा नाम दे रहा है नो। अच्छा, बताइए एक बार। मैं उसने न्यू करके जाणू सूं, मेरी गेला पढ़ रहा सै, जब वो तख्ती पे स्याही खंडा दिया करता हो। अच्छा, एक बार सुना, के के करा करता हो? सुने। हाँ। जान गया मैं गादड़, जान गया मैं गादड़ के बन कटती कोन्या नाड़ी री। कान गुरु बना रही से, ओ से कतिया नाड़ी री। कुलदीप बलारा बदमाशी का नंबर एक खिलाड़ी, कुलदीप बलारा बदमाशी का नंबर एक खिलाड़ी री। ओए तू बन री मकड़ी जाले की। ना। आए तू बन री मकड़ी जाले की। इत जाके गुंबज तड़वाई तने सवाले की। ओ खटक मेरे चुंबी आले की, हाँ खटक मेरे चिमटे आले की। भैया की सुचा भी ले आ, भैया की सुचा भी ले आ, मन के ताले की। हे करी रतन बात या चाले की। अच्छा। ओहे करी रतन बात या चाले की। यूं ते बता दे बाण खसम हुई या किस साले की। ओ खटक मेरा चुंबी आले की। ए करी तन बात या चाले की। हाय खटक मेरा चुंबी आले की। ओ करी रतन बात या चाले की।